Weh, apa? Tempat mesum apa itu? Mesum La Galigo apa itu? Bukan mesum itu, itu baru. Apa itu? Museum. Museum di. Weh, apa itu mesum kah? Ini kasih barang tuh dibilang tempat. 18 plus itu, jammoko itu, sungguh dilihat itu. Kopi di Rotterdam. Iya, daripada tahu lagi di depan jam 9. Ayo. Apa? Ayo deh. Ayo bertanya sama itu deh. Bilang apa namanya yang di sini? Mau ko? Iya, lebih baik. Bang, bang, bang. Woi, bisa sekali, Bang, sini, Bang. Kayak itu yang pernah dilihat di, ada itu yang pernah dari di anua, di perusahaan. Iyo. Woi. Bisa bertanya? Apa? Ini ada ke sini dulu, Bang. Kete bohong. Apa ini namanya, Bang? Apa namanya di sini ini, Bang? Rotterdam. Rotterdam? Benteng Fort Rotterdam. Bukan kita itu kah yang pernah masuk di perusahaanku di atas? Yang ikan itu? Oh, yang di Takalar? Iya. Tempat pembibitan toh? Ya. Itu yang kurang ajar ka anuna. Iya. Iyo, Kak, saya. Mau minta tolong ini. Apa nabikin sini? Mau pergi jalan-jalan. Jalan-jalan? Pergi lihat keindahan. Bisa ki antar ka? Antar ka dulu, pergi jalan-jalan. Tidak, nanti mau cerita ini. Saya juga ke sini ka pusing. Sendiri ki juga kah? Sendiri. Ayo, ayo. Di mana? Kak, sini kau. Sini dulu e. Di sana di atas. Sini dulu e. Apa dibikin di sini? Pusing ini, sebenarnya. Ke sini sendiri. Kenapa na? Ini kita tunggu pergi di anu, di perusahaan. Kenapa? Pergi beli ikan itu toh? Iya. Belum pi sampai itu, kan anu. Kebakaran ini lagi, anu, warung. Bukan ji ka gara-gara anak buah itu? Ada misalnya kompornya itu, kasih itu cilaka. Ada. Apa itu kau? Ih, jadi kita serius cerita, nah. Apa dicerita kah? Ah, apa ka begitu kau? Jangan kau tahu, kita serius ini. Kenapa? Lanjut, lanjut. Kurang ajar mentong itu anggota anu, Kak, tidak di atas, tidak di sini. Bagaimana? Cilaka-cilaka ngaseng. Cewek. Jangan kau ada di cari hiburan. Oke. Di sini. Iya. Sudah, sudah, sudah ya. Tapi baru di Astaga, baru dulu, belajar ki itu bahasa Indonesia toh supaya nabilang ini bos-bos, pasti na mi ini. Belajar itu. Kami bener tak kalau bahasa Makassar tahu deh. Bahasa Makassar, main apa? Apa? Sini, Pak. Mau ko pi jalan-jalan? Ayo, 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 ayo. Kalau ada cewek saya mo duluan, nah. Agak bergerak, kenalan bergerak. Ipang. Ada nih. Oh iya, kenalan ko dulu. Kenalan ko dulu. Mas betul lah. Biasa ma begini kalau di Takalar. Apa lagi namanya itu di mall kayak tukang lolo-lolo kan seperti itu, tapi dia lolo gini, apa itu? Wah, ini itu tukang elektronik. Eh? Elektronik. Elekton. Bukan kah? Bukan elektronik, elektronik. Deh. Bahasa lagi. Jelas. Apa itu sana? Weh, tempat mesum apa itu? Mesum La Galigo apa itu? Bukan mesum itu, itu baru. Apa itu? Museum. Museum di. Weh, apa itu mesum kah? 18 plus itu, jammoko itu. Sungguh dilihat. Bukan, di atas e. MUSEUM La Galigo. Oh. Bukan tempat mesum. Tapi sana ya, apa sana yang kotak-kotak kan? Bukan itu. Apa ji? Mau ke situ, ke situ. Lihat nanti. Ayo dulu ke sana. Sana. Ini ada ikan japi deh. Ini kayak peta. Ada lagi pesan, nah. Apa ini? Tidak, petanya Sulawesi ini. Wih, ada orang mancing e. Ada orang mancing juga, balik ya. Wih, di. Tidak ada, masa ada orang mancing situ. Tapi nih, tempat tinggalnya. Wih, Takalar e. Takalar. Mengadu, alu. Itu bukan mengadu itu. Wih, itu mama pergi murte. Mama ada juga mama pergi murte. Itu pergi balik. Canggih di sini, kota. Jangan gila. Saya banyak siap. Saya banyak siap. Barani. Iya, barani. Barani. Makan kecil, ukurannya. Mau akhir. Iya, yang penting. Apa? Cantik sana dari Maria ni. Cantik ya? Mana abangnya? Dari Madari. Ini ndak gitu kan kecil. Tak pergi. Coba dulu lah. Nah. Saya, Pak. Saya ada itu, ada besi di dalam. Baik, bagus gitu kalau ada besi. Ngono bodoh-bodoh e. Lapuk gitu. Yang mana meriam nacari? Tidak ada berlian di dalam. Tidak ada. Sama dengan pergi. Gimana? Gimana cari cewek? Kurang ajar ini. Woi, dari mana? Dari tempat dari sini, Mang. Itu berliang. Tidak lapuk dia bilang lapuk. Oh, belum. Belum. Aku tinggal. Kita sebab tua. Kita lagi. Gimana lagi? Apa kau bikin di sini kau semua? Tidak ada berlian kau di sana. Betul joko. Ada cewek cantik. Bangun pada pilih TV. Tak tahu. Ayo, baik sini tu. Cantik di Rotterdam. Apa ji itu kau, temannya cewekmu datang, be. Tapi apa itu? Kita mau ke sana deh. Dari tadi toh, dia bilang, "Tunggu ma di sana, tunggu ma, tunggu ma, baru ke sana ka." Telepon. Sampai sekarang ndak ada. Kau bilang mesti konsultan. Konsultasi be, tapi ndak ada, biar. Kenapa na cewek begitu? Kalau saya toh, cewek yang sebegitu, tepat janji. Apa kau? Lebih ganteng dari saya, tapi begitu, cewek begitu. Biar ma na PHP, asalkan tidak na PHP ji hatiku. Ngerti mako? PHP baru pi begini na PHP ko. Apalagi kalau pacaran moko. Pergi saya deh. Apa, mau ke mana? Apa, mau ke mana? Mau ke mana Ipang itu? Halo, di mana ki? Dan harga di sini karena kita di-PHP ya. Mau ke mana ki itu kah? Mau tunggu pale di sana di pantai kah? Mau tunggu ma, Ces. Tunggu ma, tunggu ma. Oke mi, jalan ma ini. Oke. Budana baper Ipang deh. Apa? Baru segitu baper. Baper apa? Baper sa, yang patolo-tolo kita ada bilang ada berlian. Mari. Itu mami kita ke pantai deh. Iya, ke kita. Supaya tidak pusing kita. Pasti kita ke Takalar kita itu. Siap. Baik, baik. Oi, sana, Pak. Mana mi? Ke sana toh. Oh, ke sana dulu. Ketawa dulu. Bro. Apa ko bikin di sini? Ah, belum ki ke Takalar, Bro? Bukan cewek ki. Boleh balik kau. Ah, na PHP lagi itu yang tadi. Bilang itu. PHP lagi. Mandi jako kah di sini? Iya, mandi iya. Kenapa cilaka sekali kau main? Tapi kita lihat perhatianna ki, Pak. Mau lihat ya. Gombal gini. Mami hasilnya bagaimana? Undang. Undang ini, undang. Dia lagi, lebih baik dia kita. Oke. Aku duduk di sini deh. Masih anak kecil. Pulang moko. Weh, ada waktu siapa? Pulang moko. Tunggu dulu, Kak, sebentar ji. Diri, kali pada siapa? Oh, baby, ini kah dibilang bunuh diri? Memang ku patah, jangan salah. Oh, ini.